ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ RVA ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓳꓽ ꓫꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓢꓶ ꓟꓶ ꓦ ꓢꓶ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓑꓲꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓹ ꓒꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ 2020 ꓘꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓲ-ꓢ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓫꓸ ꓗ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓮ-ꓩ-ꓣꓲ-ꓗ ꓖꓴ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓙꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓩ-ꓣꓯ-ꓓꓲ ꓢꓯꓼ-ꓗꓷ-ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ-ꓡ-ꓪꓲ ꓐꓰ ꓟꓳ-ꓜꓯ-ꓐꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ 100 ꓣꓳ ꓟ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓐꓲ-ꓖ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓻ ꓗ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓦꓲ 100 ꓦꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓯꓸ ꓓꓸ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓫꓴ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ 3 ꓦ 13 ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓢꓶ ꓟꓶ ꓦ ꓢꓶ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓹ ꓒꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ 3 ꓦ 4 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓙꓱ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓦꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓐꓬꓱ ꓔꓯꓹ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓲꓸ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ 11 ꓙꓵꓹ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓡꓱꓸꓼ ꓑꓯ ꓠ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓢꓶ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓢꓶ ꓟꓶ ꓦ ꓢꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓡ ꓩꓴ ꓤ ꓤ ꓪꓴ ꓞꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓹ ꓒꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓵꓻ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓯꓹ ꓒꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓪꓴꓻ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓑꓯꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓶ ꓦ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓙꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓶꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓧꓳꓹ ꓡꓽ ꓧꓳ ꓧꓪ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓑꓶꓸ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓬꓯꓼ ꓢꓸ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ 3 ꓦ 14 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ 3 ꓙꓵꓹ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓦ ꓢꓶ ꓪꓽ ꓢꓶ ꓐꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓪꓲ-ꓠ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ 3 ꓘꓳꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓫꓸ ꓗ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓲ 3 ꓦ 15 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓲ-ꓢ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓑꓯ ꓑꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓪꓲ-ꓠ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓓꓳꓸ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓪꓲ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓲ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓙꓴ ꓪꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓑꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓲ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓯ ꓖꓴ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓟꓵꓽ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓦꓬꓼ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓙꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓞꓲꓼ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ 2020 ꓘꓳꓼ 3 ꓦ 28 ꓠꓬꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓪꓲ-ꓢ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓲ-ꓢ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓑꓯꓹ ꓑꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓑꓰ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓠꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓲꓻ ꓚꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓦ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ 1 ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓪꓲ-ꓢ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓪ-ꓣꓷ-ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽˍ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓩ-ꓣꓯ-ꓓꓲ ꓢꓯꓼ-ꓗꓷ-ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓮ-ꓩ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓳꓹ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ-ꓡ-ꓪꓲ ꓐꓰ ꓟꓳ-ꓜꓯ-ꓐꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ 100 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ 3 ꓦ 13 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 2 ꓦ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓗ ꓠꓯ ꓮ-ꓩ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓳꓹ ꓟꓶꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓞꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓡꓳꓽ ꓓꓳ ꓧꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓲꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ 100 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ 134 ꓣꓳ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ 16 ꓣꓳ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡ-ꓪꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓑ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓣꓲꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ 85 ꓣꓳ ꓫꓱ ꓗꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓚꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟ-ꓡ-ꓪꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓴ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ 3 ꓦ 15 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓐꓲ-ꓖ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓻ ꓗ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓢ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓦꓲ 100 ꓦꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ 7 ꓙꓵꓹ ꓐꓶꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓐꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ 10 ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓰꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓰꓽ ꓜꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓑꓯꓹ ꓑꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓻ ꓗ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓗ ꓢꓯꓸ ꓟꓴ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓴ ꓠꓲ ꓑ ꓣ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓢ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓰꓽ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓰ ꓜꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓧꓳꓽ ꓛꓱꓼ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓻ ꓗ ꓞꓳ ꓢ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ-ꓢꓲ-ꓡꓬ ꓗꓴ ꓢꓲ-ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿